Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sadek bái, gom asón? Alhamdulillah. Incállah. Añí onoré aijja asílam. Ji, ji. Aijja asílam. Ji. Aijja zai loi gelam, gom to añí. Ji. Alhamdulillah, beci bála faiyi bái. Ji, ji. Alhamdulillah, beci bála faiyi bái. Abdul Madir beci gom faiyi. Ji. Tái duar mazé asé de, mani dabai ba, mani asán saibólla aró. Ji. Mani maincé aró bout maincé dabai ba tuar, mani ji, tele ba tuar ba. Ji. Tái eçé uggúa Sadek bái uggúa asé, yar mazé añárar sámne, ar uggúa, ji, ar uggúa asé, Master Kefayatullah. Tái aró beggún mani Master Kefayatullah sáb. Master Kefayatullah sáb. Tái channel or nam óilde Rohingya Islamic TV. Ji. Tái bái, tuáñra to beggúnore dawot diya, dawot diya. Ji, ji. Te onno dabai bar asé né, ekkán aró ekko onno dabai bar, maincé beci tele, tuar. Tele ba loi giyé de na tuáñra hailla? Ji. Asé. Loi zai faribó. Te onno to, añí onoré ze torika loi dahá di, e torika loi ham goijjó de. Ji. Goijjó né? Ji. Te onno aram faiyó né? Alhamdulillah, beci aram faiyi. Né, aram faiyó, alhamdulillah, cúkuriya. Te ibá Muhammad Zubair Islamic TV channel or manúic. Añí manúic de ibá Islamic TV member de hoói no fari, ibá añáttu dabai loi giyé. Te táke dure, te dabai loi giyé, te dabai loi de baade ibá añáttu mani dabai loi de, zemon gorí dabai loi te aiccé, ibá añáttu manúic dibe ziyo, manúic dekí baade añáttu mani saitó aiccé, añára no hoói ibá. Te añár mone goré de ibá ki sóiyi ham gorér, no gorér, ibá inquiry goittó aiccé mone lage añáttu. Kiyá ibá hailla dabai loi zaiyóre aram faiyé buli hoór. Yar baade dabai aram fai baade, itarar channel or mazé video tuler aró. Kiyólla video tuler de, aram faiyé de, etolla. Gom faiyé de etolla. Toi aram faiyé de, incállah. Kucíc gorér na banda, modot gorér na Allah. Toi dua gorér na customer area. Te onor customer ókkole dua goille, onora video sai ókkole, onora muúntu házir óiyi, aijja ekkán noya video, Islami channel or mazé, noya ekkán video loi onora hañsé házir óiyi, onora mani ei video gán saiyóre, itara hañsé, itara channel or mazé subscribe goriba, like goriba, bell icon ore dabaiba, notification age milibo, video asán e dabai, ókkole na dabaiba, ute face or, screen or, je mane, héndilla hono hono problem óit fare, in comment or mazé itara to lekíyore, húsa loi zai fariba. Itara member ókkol asé, incállah húsa loi fariba. To onor to ar kessú dabai zorurot asé, naki ar kessú loibar asé né? Ji. Ki ki loibar laiccó de ehón hoón? Ar to mane dar ekkán beci mane sisiya, mane beci beta goré. Sisiyani giyói né? Sisiyani no, tengor uwa giyói né? Tengor uwa giyói, alhamdulillah. To dara sisiya de. Dara sisiya. Tengor uwa sisiyani giyói? Ji, giyói. Dara sisiyani alok. To incállah ibá tengor sisiya de ibá clear hótom ói giyói. Ibár añí torika dahá di. Toi ehón darattú zeén sisiya asé. Ekkan onottu sual, ji, ji. Ze torika dahái dila. Ji. Ibár zodi video mazé zodi abar dahái dok dóre, ze bái ene kori amar házir nai nila biyaram duk pa. Ji. Ji. Ibár bekkune faida faibo, onottu suwab óibo. Bes. Ei hisabe onor asé, ibár ziyan torika dila hobo. Bes, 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 bes. Etolla hakim boli no, onna otoba mastor ókkolo lago. Kiyá? Itara tuli zan zane. Bala cúkuriya, ar mastor sábe beci knowledge ore istemal goijje, demag ore kúliyore, fura Ruáingar samne faida faibar lai. Firi elac, dhaktor or hañse zan goríyore, hakimor hotá fúniyore, TV ttu saiyore, ibala elac solibo. Toi e elac ibá keéngori goribo de hoite gile, dara sisiya de ibá made. Dara sisiya de híba made ki loiba? Baam gasor fata. Borma, Bangladec, zeçe zeçe mili. Baam gasor fata zenno asé wa, Ito tara samol lamba. Hé, baam gasor fata. E baam gasor fatare loiyore, onora ki goriba? Agottu dui filaiba. Dui filai bade, onora ka ka roidor maze fuar no diba, fenor batac no kamra bútore fuar diba. Kiyá? Zenno niki roidor fuaye rosni ibá thani félaibo. Saba bútore fuar dile rosor ga ros táibo, hailta ai zaibo, fataye fata fuaibo. No buzo, buzi faijji buli, yián buzibar cesta gorile, onora elaj feri faiba, aramo faiba. Ze niki añár hañse kessú dua foóñsibo. Toi eibare tuáñra ekkán saba zagar maze kamra bútore hono fenor sara, íba mazé honó gorom sára fuaiba, íba ekka ekka háil háil táibo. Híbare ki goríba? Amottá gelandar mazé suriba. Suriba, fici félaiba. Fici félaiba. Íba fodar ói zaibo. Fodar ói baade onorá dháli diba de ki? Ges asúl, ar no tákile karom asúl, ar no tákile one asúl, guci guci zol di diba. Salon fagai baade zol nalai fela, salon fagi fela. Kúngkú gorom de, kúngkú gorom. Hé, ka ka kúngkú gorom mazé agottú tel dháli diba de ki, ar no tákile, noile zaitun tel, ar no tákile orer tel, ar no tákile naijol tel, ar no tákile goicca tel. Ere beci cá híbaye ham goríbo zaitun tel. Behétirin elaj. Ar no hó, no problem, disturb no hó. Kó gawa, naijol ga, naijol tel. Naijol, naijol eri wa naijol tel. Naijol tel hó íbare. Toi naijol tel híbare tuáñra age dháli diba, ó fata zeén suijje héçe dháli diba. Hoçé telor mazé horiya sóf gorí foriskar gorí di félai baade héçe tel diba, tel híba diba de, tel no fagite, ino dháli di félaiba. Toi lari lari zeton naki íba tuko mani, fut fut fut, tel, ó bam fata tes íba telor mazé foribo. Foronor zoriya, tui íba ki óiye, dabai dunúa mix óiye. Mix ói baade ki goríba, amottá onora? Dunúa loiyóre, ekkán sáda hol loiyóre, héçe bekkín dháli diba, sibi gali fariba. Tel íbar mazé kalar óibo. Hé, sundor green kalar system ói zaibo. Tel íbare onora botol bóri rakiba. Botol bóri rakile thánda ói zaibo. Thánda ói baade amottá ín dekkána gorí loiba. Tar baade ekka ekka gorom diba. Gorom diba de, gorom dibar somot de, gorom diyére kutarar mazé loiyére gorom diba de, zeçé naki bici, sisiya, erira, héçe ki goríba? Ne mani, ki hobo? Engori massage gorí. Ki goríbo? Ulta no, ikká, ikká goríbo. Tar baade bar esa esa. Mani norom norom. Beci dobor gorí no, gustor mazé dob faibo, íba mani allu allu, íba rok, gusto íba mix óibo. Óite óite íba tel de to bazibo, tumi aste aste miliba. Te to tumi, tuáñr zetó mazé engori malish goríbo, tuáñr to en gom lagibo. Tuáñttú ot faiba, tumi aram óibo de. Te endilla gorí goríle, hár uggwá Rohingya báiye sisiyanire de biciyare dur gorí faribo buli acá gorí. To incállah, e ki channel or nam fora zaibo ya? Rohingya Islamic TV. Rohingya Islamic TV. Masuk asó hon hon na. Rohingya Islamic TV bare onora subscribe goriba, bolke bell icon ore dabaiba. Ar zen naki notification age milibo, onora torfóttu video sai faile, video bade keén ki hoiye, keén no hoiye, biki sai onora gorom mari anile bic biyani okkolore, sisiyan okkolore dabai elac gori fariba, gorot gori fariba, Zorin Hakimi gorot gore de ham. Te bekkún hár uggwá Rohingya, hár uggwá Rohingya ye zanon sa. Buzi faijjo buli acá gori. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته